Waama digge betote ooget no dabbachina'ot, Kafi Televizhiine kocoche saate haanena'on yechaa giddeton. Haanena'on tokki ciroch beddach na go geddemo Marshet Sif tanem, noona tokki tunebot. Shichona kotet haane keyoch no beshemona Kafi gude inde qejechi Dono Indashaw Kabbad Barti ikkine daqqe doye kexoch danona shimitinne kime ministiri phiron kamona kottitonem. Gude daqqona 17,000ye damba tunem doyechina'o worafe tiqqe shimitinne kime phiron dami betina'o tunon Kafi gude doye yabo architem. Hanon qannayito Antene Fiqad nem. Haduri 2016 mari nati shimitinne kime worafe tiqqe phiro gude daqqona 17,250 doyechina'o phiron dami betina'o tunemona. Abo shichee ikko tunet Barti ikkine daqqe doye kexoch gude inde qejechino Dono Indashaw Kabbad danona phiron kamona kottitonem. Ebina Barti ikkine daqqe doye kexoch 138 doyechina'o phiron damitommoch danehetem. Shahe hinnona Kanteri ikkine daqqe doye kexocho danona phiron kottitono. Kafi gude doye yabe wulleno andire finote kartona iche bet phirona shirtinne kimo batti batti kallich iche beto tunon getona shimitinne kimo phiro kottito tunemona shirtinne kimo wotta deco shirtoche ikkoti ichemmo tunon gettitono. Hin andire finote karto tuma Araboch shunoch bi hechito hach gutte kallon shimtine kime doyechina'on worafe tiqqona ministiri phiron phirito none. Haduro wotta baret kattona finote karto andire doye polisi gette bet kattona shirtine kimo la ikkinoche shirtino bedda bet bet doyechina'o bonoshi inde nonona bono doye beto. Ikkine gudo shirtine kimo doyechina'och batti batti ministiri deco shirtoch ichemone. Hanach la no kotteto worafe tiqqona iche bet shimtine kime doyechina'ochi worafe tiqqe ministiri phirone. Dudi 4che koti Dudi 5ch bedana shimtine kime doyechina'ochi phiro, ministiri phiro ichemone. Deco shirtoch wotta shirtine kime doyechina'ochi ministiri ichemone. Gude daqqona la shirtine kimon cinimona 16,000ye damba bet doyechina'o hadur phiroch kotemina'one immi shalligone beto. Ebich koberet doyechina'o, shimtine kimon cinimona 17,000ye damba bet doyechina'o phiron damoch koberetete. Hanach Barti ikkine daqqe doye kexochina Kanteri ikkine daqqe cini doye kexoch hin phiron kottiyocha gude inde qejechino, Bongi katame kantibeno, cinnim doye qoppechina'o betochina kamona phiron kottito none. Ebich ciroch tachi qato amone, ubba hin phiron damem doyechina'och bulla galame dacho, gawe dacho bono danemoch. Phirona yeshe doyechina'o konjo immi shunona belle doyechina'o bariyemmi phiro tonono dakkona. La phiron cinimona doyecho bulla shemmeto, dojecho gettiton wayeto, bishiton wayeto gawe dacho danemone. Doye goroch dojechon elliyano, heyo woddito, kuxon woddito arche gawe dacho dewachemone. Doye yabe wulleno dakkona doye xurtino yachicha gettem moyo tuniyano, ubbichi qiccon qawummo tunono malletetono. La and shoye biyechet aqwamo bete, shoye biyechet aqwamo amone? Doye xurtino, doye xurtino yachich gettem moyo tone. Bulle doyecho, bulle shito, bulle cinnim kuxo bulla doye xurtinon quyoch qicco gedo qawi. Ebi geto, ikke decona bach doye xurtino quyo hakkiyache, gin qiccona hama dabbona genje gore daggoch doye xurtino quyoch tato tatet doye polisin qeci shijeroch deyute. Ebich hin moyon wotta gachocha dojechina'o wullittino bete, dojechina'o hin wullittinon tatona, kamona keyo bono hakki gata, qamni gore daggoch doye xurtinon quyo hakkiyone. Ebich timo wotta kottetonone. Hanach woni ta gettet 16,000 shirtine kime doyechina'o, 17,000ye damba bet shimitine kime doyechina'o ikke deske tomoch ikke doyecho bache kotem. Ebiye af bet phire shafron shaddona doye xurtinon dewoch konjo ima giyeto tunono gettitono. Ikke deske tomoch ebiye af keje doyecho, gutte doyecho xaqene bono kote beto, xaqe bono kotemona wotta kitona kittiyona doyecho bi qellona tuniyanomon bare doyechi qellona, belle doyechi qellona kimoche kimoch beshe moyo gutte natoye af nexetone getone. Ebich doyecho bi qellona bach kitona kittiyono cigona bi doyet ariyona gache. Ebich wotta dojechina'och orientation, kuppe orientation ichete, digitine wullittino dami bet qoppechina'och, polisena'och wullittino ichete. Ebich doyechoch mallo aallo ne getone. Doyecho bich ichet mallo amone? Shemme besho bach bi tunon, hadurichina'o bach tunon wam natoch bedda phiron damem doyechina'o la shemmon hin yochi daggoch, yochi daggoche kotire shemmo, dojecho gette beton ello, wayo, doye kexoch hechi qayo. Ebin bono dabbi gata beddit doyechino, yachich no shoyich gacem doyechino tuno hakkete ibet wocho beshiyoch. Phire kotte shafroch gude inde qejechino Dono Indashaw Kabbad, gude Biltsiginne Parti koce gatte wulleno Gene Tsiyon Tayi, gude doye yabe wulleno Dono Tafari Taddas, Bonge katame qeje kantibeno Dono Asmamaw Addamin dakka doye yabechina'ona cinnim kuxina'o danetetem. Bongi University af kechit indeena'och archiye shafron gedditem. Indeena'o bemochi xappeena'o bono tunetoch shime yeshona arche imo qaa beto tuno gettetem. Bruktawit qannayit hanon Samuel Qoccito giddemonem. Xooboch dane yibbaton geddit Bongi University presidenteno Doktor Phexros Wolde Giyorgisim, University hiyo shashoch hallon quyonam, af keyoch wodde shunena'on shune bi bemon gettichim, phira boshe gattonam, kitamitoch bekke bet irtena'on bariyonam, Kafi gudo ubbe dubbiyena'och irton bichem shaddena'on koberi beto tunon biritonem. Presidenteno dakkonam, af keyona shune bet indena'och aricheyimo qawit gabono gettitonem. Ebi indena'o Kaf gudoch ubbe dubbiyona katame qejjena'och kechitna'o tunemmonam, bono bet kitamitoch gallame shunona miixetna'o tunono malletetonem. Dabbiyona wocho beshit genno nallefena'ona ibare moshe minister de'eteno genne Alemitu Ammut bo qodonam, bo ministere goro genno nallefena'ona genena'on dakkam, barbare irtoch bet macce kutna'on dabbona dego geddi beto tunon malletechim, Bongi University bi wullittinon keyona bi shune bet shunena'o worganikkimina'o tunon tijjitonem. Xoobocha tooce ibbaton geddit qaaba bigime Tophiye maccena'och worafe genno nallefena'ona ibare moshe bere wulleno genne Gennet Makurim Bongi University machena'och irton bishonam af bekke bet doye goro tunon biriyonam indena'o ubbe moyoch xeppena'o bono tunetoch eb arichiye icho oogichi worganikkimo tunon malletetonem. Maccoch tatet iwe gaaco imona iwe gorena'o kuppe yaabo beemo qaamo tunetoch mosho cinnim kutna'o konjemi shunya beddimmo tunon worafe iwe bero shalligichitem. Gebre Tsadik Shawi kice hospitaloch gofe bet modele atte kexo 90 kishoch bi shago malletetem. Fitsum Teshomich dakke qiho betem. Iwe ministero kottit tatet iwe gacon maccoch imona koce shaddiye programo kotte ishunoch bigimo archem. E programo worafe daqqona gutte hospitalena'och kotteto tunemmona gore hama dabbona worafoch danem 13 hospitalena'och gaminnemmo tunon malletet worafe iwe bere wulleno dono Ibrahim Tamam hospitalena'och ariye shadde qocon kuppiyona tatet gaco beye immoch shune bete itone. Iwe ministerona kottet e programe shune hinno kameto tunemmoch worafe iwe bero degon kuppiyemmo tunon wulleno biritone. Dono Ibrahim yeshiyona shiche worafoche qeyit 68 iwe projektena'o bemo dawiye qicena'on cechoch oge tollo bono tunon getona, andi goroch worafe tato konjo imona kejje bat batti hospitalena'on shichi tocona shunoch gijoch qico gibetetone. IFEDRI iwe ministere minister deteno Doktor Ayyele Tashom projekto shoye daqqona shaddo de beto tunon biriyona, beshona Gebre Tsadik Shaw ubbe hospitaloch bekket gawe timo gubbi bi wotti achemmona kuppiyona qaxriyoch daqqe daqqona bet kutna'o kuppe dabbo gedd beddiyete getona shalligicho immitone. Hospitaloch bekket gawe ga'ena'oche ikko wotta modele atte kechi gofo tunemmona, Kaf gude qejo 3.8 miliyone bire degona andi goroch balloche 90 kisho shagon gettitno wotta hospitale shune shadechno dono Fikre Maryam Pawulos ne. Dono Fikre Maryam Pawulos dakkona 90 qemi yamoch gedona eche shunena'on tocona ceni gaco kottiyoch shune bete itone. Kaf gude gami yabo 2016 bajete natti 11 agene yame gawate qoppona 2016 mare natti daqqe kixe qoccechina'ochi shiche qanne tommoch qodech kutna'ona daneto chabboye xobon gedditem. Eb xobocha bajete natoch and bedda gawate gamiye kice reportona dabbim shune katte tommoch konjo tuno malletetem. Tamrat Haylich dakko betem. Xooboch dano naqeche ibbaton geddit gude hille qejechinona gamiye yabe wulleno dono Demmellash Nugus gettitommon barbare xuuphena'oche kice bet gamiyon tatona gachona uumiyoch echo qawihe itone. Uumiyocho tuneba tate shunechoch qoche bet shumayo barbare xeppe uumiyena'ocho tuneba tate shunechoch qoche bet shumayo gamiyona yesheto tunetoch gamiye kice shuraroch ubbiyona bi qode henon kechemmocho shalligichitone. Gamiye kice tommoch giixechina'och digene yechiye harcho imo qawammo tunon gettit dono Demmellashi bajate natoch 1.7 bilione birawon kicoch yameta shune beto tunono biritone. Echet gorena'on tatona gachona gamiye kice iqqon diciyo qawmo tunono dakkona gamiye kice hinnocha gawe shuraron geddi beti dubbiyena'on galletechi, dabbimoch ubbiyona konjo immi shuno qawmo tunono shalligichitone. Hagori tache dibbo e xeppona barbare wofashena'oche kice abeda gamiyo konjo ima kicoch shune beto tunono digenitone. Bajate natoche echeti qemina'o raggoch 234 miliyone birewe damba tunemmi gamiyon kicoch yamo echeto tunono dono Demmellash biritone. Xooboch iyase sanado gamiye kicona maci gamiye directore totinet dono Addeme Qophitina networke qejje injineringe qoppechino dono Tewodros Mangashina gogona gidditina'o tunemmona, sanadocha beshit 11 agane gamiye kice shurare tommoch bekket kuppe ga'ona nire ga'ena'ono titina'o tunemmona, dabbimoch barbare gamiye dane xuuphena'on bariyona konjo immi shuno qawmo tuno birete. Wammoch daqqe cee kixe qoccechina'on qochiyoch andin kotti shiche qanno gedo qawmo tuno xoobocha tito tunemmona, teknolojin gaache hinnon kuppiyona gamiye kice yamon toco shakkiyoch konjo imo qawmo tuno gettete. Xooboch gidde sanadena'o tommoch xoobe qodechina'o echona qoytena'onon immitna'o tunemmona, yaabe wullenona gami biriyona wocho icheta injo toccite. Xoobocho dubbiyona katame qejje gamiye koore kechi wullenona gamiye kice guuphi yaabechina'o danetete. Dabbe maashre qemina'och quye bet aqqo qaawe gochechina'o tunet kitamitena'och yagi shooket maayarena'och aafo ceeni toommoch dane bet qaawe maayena'och gaaco beemo tunon Tophiye Meteorology Institute architem. Ebichomon dadde bechena'on afechina'o achi qaaton ceechoch ooget heenecho bi tunone malletetom. Dakkono shichona shookemiyoch maayarena'o goorona shoohoch ebichomono budon qanna'och gaawe gooro tunone Institute architom. Abigimona qaaba abigime kitamtena'och quye bet aqqe ayyere hinno yage goore maayarena'on shoohoch ebichomono mocere dukke shurarikon bechetena'ona biichi emmichi buchichena'och dico ooget gaaco biich beemo tunone gettetom. E ayyere hinno bocce umiyocho tuneba barbare shunena'och gaacemo tunon Institutoche kechit qiho bekkihem. Ogatna'o no shuchat no rabbach no tana chiche chano geddata ne qena'o dabbi bitcha getna'on shahetem. Hane na'o ne abona ciroch badda tushna go geddato. Marshit sef tane chano qanno ne agoch geddamoch ogatna'o tallonum digge gorot nabam.